I-n-a ine lédjinde qui rapwète qui Monulphe, èvèque di Maastricht, si trovéve tot l'an 562 divant ine si bèle valêye qui l' såvadje splandeûr èl transvièrsa. Là, l' sint-ome aporçûva çou qu'i prinda po ine creû d' loumîre divins l' payizèdje. Mouwé come on proféte, i djåza dispôy lès hôteûrs di Sinte-Wåbeû, wice qu'èsteût. Vochal l'andrwèt qui Diè a tchûzi, dist-i, po l' salut d' bråmint dès fidéles, èt qui vårè pus tård lès pus fameûsès cités. Bin sûr, Monulphe ni sét nin qu'i fårè bin vite fé coler l' song d'in-ôte èvèque po fé sôrti d' tére cisse vèye al fåbuleûse dèstinêye. Bin vrêy qui c'èst l'assassinat da Lambêrt qui transform'rè li p'tit viyèdje dè crime èn-ine cité d' pîre, coviète d'èglîses, dèdja nosse årdante cité. Li dévôcion populêre si mostra po-z-ataker a l'andrwèt dè crime, è bas dè Publicus Mons, åtoû dèl dimeûre da l'èvèque assassiné, è viyèdje di Leodicum. Li floû grossiha d'ine annêye a l'ôte, on djåza todi pus dès miråkes qu'arivît. Rade, on fa construre on martyrium, on sanctuaire è francès, qui, sorlon lès scrîhèdjes, divéve èsse massif, mins foû bê. Construt d' bwès å k'minç'mint, ramplacé avou on batisse di pîre å gré dèl ritchîhèdje. C'èst l' succèsseûr da Lambêrt so l' trône d'èvèque qui va rèpåde co pus' l'admiråcion vouwêye å mårtîr, i s' lome Houbêrt. C'è-st-on pèrsonèdje di l'istwére, parint da Plectrude, prumîre feume da Pèpin d' Hèsta, adon ine èn'mîye da Dodon. Ci Houbêrt èsteût d'abôrd on fîr payin. On sint vêrdi, on sacré djoû, il aveût tchûzi d'aler al tchèsse, si passion, pus vite qui d' priyî. Adon i porsûva on grand blanc ciér qui lès bwès èstît surmontés d'ine creû qui r'glatihéve di loumîre. Djon.ne ome èsta tot d'on côp come paralizé, èt ine vwès lî ôrdona d' sondjî a si mortéle åme pus vite qui d' s'aband'ner al tchèsse on sint djoû. Li vwès lî rik'manda ossu d'aler s' fé l' discipe da l'èvèque Lambêrt, dèl sûre tot-avå, èt lî prédiha qu'on djoû i f'reût crèhe li nombe di crétyins d'vins cès réjons såvadjes. A djèni, l' vizèdje al tére, Houbêrt promèta di s' lèyî k'mander. Mais est-ce que c'est vrai, cette histoire ? Tu sais, à l'époque, on racontait beaucoup d'histoires, certaines plus vraies que d'autres. Oui, mais est-ce que c'est vrai qu'il y a eu des miracles sur le lieu de l'assassinat de Lambert ? Oh, tu sais, pour y croire, je suppose que c'est une question de foi. Ouais. I s' fa si årdant crétyin qu'èsta tchûzi dè peûpe èt da Pèpin po ramplacer Lambêrt come èvèque. Prindant k'nohance dès miråkes arivés a l'andrwèt di l'assassinat, Houbêrt dècida d' fé èlèver li martyrium, nos vèyans chal çou qu'i d'meûre d'on meûr dèl batisse. Avou l'arivêye è 718 dèl dèpouye da Lambêrt, Lîdje va èsse ine dèstinåcion d' pèlèrinèdje. Li sårcô, ètèré a Maastricht, èsta solanél'mint miné a Lîdje, å long dèl romin.ne vôye. Dè fêt, ine procèssion mèlant on hopê d' fidéles å son dès tchants èt dès cimbåles. Dès fougueûs crétyins d'hît aveûr aporçû, d'vins l' bleû dè cîr, dès andjes qui sûvît l' cortèdje. Pitit a pitit, li martyrium si transforma èn-ine impôzante basilique, lisquéle divina finålemint ine catèdråle. Vès l'an 800, l' diocèse di Maastricht si transpwèrta a Lîdje. Adon l' mårtîre èsta po l' future cité ine ake di nêssance. Mais au fond, c'est un assassinat crapuleux qui a fait sortir notre cité de terre. Oui, oui, on peut le dire comme ça. Ah oui, Liège, son bon air, sa tarte aux pommes et ses tueurs à gages. Oui, enfin, on peut dire aussi Liège, son bon air, sa tarte aux pommes et ses miracles. Ouais. Mins i fårè ratinde co 2 siékes po qui l' mot villa disparètasse èt seûye ramplacé d'vins lès scrîhèdjes dè ci di civitas. Saint Hubert disparut à son tour en 727. Signe des temps, sa dépouille fut ramenée à Liège pour être inhumée dans la basilique Saint-Pierre, qui n'existe plus, détruite en 1811 et qui se trouvait sur le Publémont. Seule une rue, la rue Saint-Pierre, perpétue le souvenir de cette église ancienne où avaient été inhumés les premiers princes de Liège. Hélas, Lîdje èst div'nou trop streût po supwèrter deûs sints. È 825, on siéke après aveûr trèpassé, li dèpouye d'Houbêrt èst transfèrêye divins on mostî a Andagina, ritrête pièrdowe divins lès seûlances dè massif dès Årdènes. Pus tård, l'andrwèt prindrè l' nom d' Sint-Houbêrt. Si dévôcion, goliôtêye drèssîye so lès bèlès keûres di tchèsseû, èl tchoûka a div'ni l' patron dès gåres di tchèsse, anfin, dès tchèsseûs.